Azul fell-awen, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin s umata anda ma tellamt. Tasawalt-agi ad tt-id-rnuɣ ɣef ɛeggu. Ay, ay, ay. Walaɣ, tewweḍ-iyi-d une vidéo, xemmen la marche ṣḥab le FFS. Wala nekkni je suis du FFS, je suis du FFS zik, ah. Lemma leur slogan en arabe, deux slogans en arabe, yiwen zeɛma s teqbaylit. Ay, ay, ay. Jazair ḥurra, dimuqraṭiyya. Mbeɛd ttɛawaden-d awal-nni n Bwayt Ḥmed, ad t-yerḥem Ṛebbi: ما زلنا معارضين، ما زلنا، ما زلنا، ما زلنا معارضين، ما زلنا معارضين. Sma s taɛrabt. Adabu ur nfehhem ara taqbaylit. Ljazair ḥurra, dimuqraṭiyya. Lezzayer d tilellit d tadimuqraṭit. Ay, ay, ay. Voilà le malheur, malgré que je suis du FFS, mais nekkini je dénonce, c'est malheureux. Ad s-d-iniɣ i le FFS akked le RCD. Ad taɣect-nni n Bwayt Mangellat. Ih, ad taɣect-nni n Bwayt Mangellat, bɣut neɣ qqimet. Mkul lweqt yettbeddil lqum. Wiyyak a lfahem cfu. A mkul lḥaǧa wer tettdum. Le rang n le FFS neɣ le rang n le RCD. Wiyyak a lfahem cfu, mkul lḥaǧa wer tettdum. Tudert ad tɛeddi am targit, wiyyak a lfahem cfu, mkul lḥaǧa wer tettdum. Mkul lweqt yettbeddil lqum. Mkul lweqt ddunit akka i tetteddu, tdewwir am teḥburt n weɣrum. Ad wen-id-iniɣ, a le RCD d le FFS. Ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-is. Ma tecfam-d i ddewla-nsen, asmi ttnaɣen gar-asen. Ah, ah, ma tecfam-d i ddewla-nsen, ma tecfam-d i ddewla n le RCD d le FFS zik, ma tecfam-d i ddewla-nsen, ma tecfam-d asmi akken i ttnaɣen am tnuḍin, d tinuḍin. Yiwen ad d-ixdem la marche, la marche, wayeḍ ad d-ixdem la marche. Ay, ay, ay. Uɣalet-d ar ubrid n ṣṣeḥ. Ah, mačči ar Tizi Wezzu. Surfet-iyi, je m'adresse au RCD d le FFS. Ma truḥem ar Tizi Wezzu, truḥem ar Tizi Wezzu neɣ ar Bgayet neɣ ar Tubiret, vous réclamez une Algérie ḥurra, démocratique. Vous réclamez, mais il faut aller dans d'autres wilayas. Et puisque tu réclames l'Algérie, vous réclamez pas la Kabylie, vous réclamez l'Algérie. Ala teṭṭalabem l'Algérie, tessuturem l'Algérie ad tuɣal Jazair ḥurra, dimuqraṭiyya neɣ amaziɣiyya. Ula d amaziɣiyya ur t-id-ttaddrem ara. Jazair ḥurra, dimuqraṭiyya, d l'ancien slogan. Amaziɣiyya-nni anda tessaram, teččam-tt, tesbelɛem-tt. Non, Jazair ḥurra, dimuqraṭiyya, amaziɣiyya, ama tebɣam dɣa ṭran, i werna mačči ar Tizi Wezzu. Non, mačči ḥanun zanun nnig lkanun. Non, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Maɛlic, truḥem ar Tizi Wezzu iḍelli neɣ ass-agi neɣ anda ẓriɣ melmi truḥem. Je m'adresse au RCD neɣ FFS, kif kif. Surtout le RCD, axir tirage qui nous a arabisé nos slogans kabyles, ɛerben lḥirak-nni, ɛerben les slogans kabyles, rran-ten, c'est des slogans uniquement en arabe. Allez, arrêtons, arrêtons, akka tara timukas gar-awen. Mi ilaq-as azekka ad truḥem, ma txemmem, si vous réclamez cette Algérie dans le territoire kabyle, vous allez aussi dans d'autres wilayas, dans toutes les wilayas. Ruḥet au nom du RCD neɣ au nom du FFS. Ad ken-nwali, ad ken-nwali dihin. Vous réclamez Jazair ḥurra, dimuqraṭiyya, ruḥet ar dihin. Yenna-as Sliman Ɛazem, dɣa tura ad d-iḍher ṣṣeḥ. Ar dihin qerriḥit, dagi kan ḥanun zanun. Ad d-ɛawdeɣ i lehdur-nni, ad d-ɛawdeɣ i lehdur-nni tebɣam. A Leqbayel, à tous les partis, ama txuṣ-iken la Kabylie ulac. Ad temmtem. Non, lḥeqq ɛlih, non. Ruḥet anda niḍen, ruḥet ɣer lwilaya niḍen, ɛeggḍet akken tettɛeggiḍem ass-agi Tizi Wezzu. Neɣ le RCD, wala le RCD diɣ kif kif. Uqbel ad yekcem Xaled Tazaɣart ar lḥebs, kif kif. Les jeunes akk i t-ittabaɛen le RCD. Xaled Tazaɣart, c'est d gma-s n Muḥsin Belɛebbas. Aha, ilaq ad truḥem ar lwilaya nniḍen, du moment que vous réclamez l'Algérie ad tqeɛɛed. Vous réclamez l'Algérie, ruḥet anda nniḍen. Et c'est comme ça. Ma ttréclamiɣ l'Algérie, ad ruḥeɣ anda nniḍen, comme en tant que parti politique. Ad ruḥeɣ anda nniḍen, ad ruḥeɣ ar Cclef. Ar Cclef, ar Tuggurt, ar Qsenṭina, ar Ɛennaba, ar Msila, akk dans toute wilaya, ad tent-id-zziɣ akk. Neɣ dagi kan. Teẓram axaṭer dihin ulac, ula am lbaz-nni i k-yenna Wayt Mangellat, lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, afrux kan ad as-semmin, ma ixuṣṣ-iken wedrar, ad tuɣalem d ifrax. A Leqbayel, ma ixuṣṣ-iken wedrar, ça veut dire ma txuṣṣ-iken la Kabylie, ulac rien. Non, nekkini steɛrfeɣ ma truḥem dans d'autres wilayas. Ah oui. Iwernu ur ttawit ara yid-wen les Kabyles. Ad nwali, ad nwali ma tjemɛem Leqbayel. Acu qqareɣ, Aɛraben. Ur ttawit ara yid-wen Leqbayel. Si vous êtes vraiment capables d'unir les Arabes sur la cause d'une Algérie حرة ديمقراطية. Tessnem kan حرة ديمقراطية, amaziɣiya-nni teččam-t. C'est malheureux. Mebla, aḥeqq i yiwen ɣa meɛzur, ḥaca akka, a lukan ad mmteɣ. Parce que d lbaṭel wagi s-qqaren. Ḥaca génie. Ttnakken i wuccan. D ajini kan. Hakdak wala iregdu. Ma yezmer ad yečč tiyuẓaḍ, yekcem ajeḥniḍ-is, ur sent-yeǧǧa ara ad ṭṭsent tutla, kunwi diɣ akken. Ḥaca génie a tawassem. Ḥaca akwar. Lɛali, ad awen-d-iniɣ, c'est les deux partis-agi. Ar tuɣalem d abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-is. Ça va. Les sièges-nwen uɣalen d lḥebs iwumi rran uzzal, akka i k-yenna Wayt Mangellat. Lḥebs, amkan yuɣal d lḥebs iwumi rran uzzal, medlent fell-as tewwura. Ah, ça va. Truḥem ad tfitim le 57e anniversaire, oui, mais vos slogans, deux slogans en arabe, hein? Zeɛma, ass-a, azekka, les FFS, yella. Ttɣaḍen d Ayt Ḥmed, ar d as-id-iniɣ. Ayt Ḥmed, asmi yella ɛla Didano. Iḥuss, il a senti qu'il a été trahi par sa base. Et c'est une vérité. C'est une vérité à digérer, à accepter. D acu ara d-tinim akkagi? Iḥuss meskin, c'est malheureux. Mazal-iken yella neɣ wihin neɣ wihin. Allez tixret-aɣ, allez tixret-aɣ, nwala-ken akk. Allez, ar melmi akkagi tura ad ɣ-tettkellixem dagi, combat continue pour une Algérie nouvelle, pour une Algérie nouvelle. Bacu la nouvelle-agi, quelle Algérie nouvelle? Ayen iqedmen yeqdem i l'Algérie-agi. Tixret-aɣ i tmesxer. Tixret-aɣ i tmesxer. Ur sseɣfiret ara les jeunes. Acu akkagi? C'est grave, l'Algérie nouvelle. Mazal-ik aɣerwas aqdim ad yuɣal d ajdid. D aɣerwas aqdim l'Algérie. Envers vous, l'Algérie am yifker, ad s-id-ɛiwdeɣ. La taḍuṭ la ayefki. Ar ǧiha-nwen, ɛni tetteẓẓeg ayefki neɣ ur tetteẓẓeg ara? Acu i ken-yuɣen akka tura? C'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. C'est malheureux. Dieu merci, tuɣalem d abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-is, ad s-id-ɛawdeɣ, les sièges-nwen uɣalen d lḥebs iwumi rran uzzal, medlent fell-as tewwura. Adieu, bqaw ɛla xir a seksu. Anef kan, susem kan i wayen akk iɛeddan. A kulci iruḥ ur iban, a Dadda Meẓyan. Voilà. Tanemmirt-nwen, filaman, partagez, partagez, filaman.